Bon, salam alaykum. Awen-iniɣ, wagi c'est un message pour le retour des immigrés. Alors, tura i d-isawel yiwen, justement nniɣ-as ad nexdem yiwet direct. Isawel-iyi-d, inna-k c'est la galère. Nniɣ-as c'est quoi, qu'est-ce qui se passe ? Inna-k ẓer ɣef la boîte aux lettres-inu. Découvert, les impôts, Paris-Marseille, loyer, électricité. Nniɣ-as s leɛqel a gma, ma k-yeṭṭef découvert sawel-iyi-d. Nniɣ-as tura dayen. Nniɣ-as heureusement, yeɛni, yewwi seg-da yeqḍa bien, hein. Yessel takeṛṛust d lqeḍyan, même les produits, les pâtisseries, akk yewwi-ten. Ass-a, kulci yettnuz dihina. Donc, awen-iniɣ bonnes vacances, ifuk les vacances. Lɛam jjay nchallah, bye bye, ur feqqɛet ara fell-i neɣ acu, ma ur d-nniɣ ṣṣeḥ. Mais la ɣalba a gma, nchallah ad tseggem tmurt, qabel ulac jet ski, ulac barbecue, qabel s lesfenǧ, s lesfenǧ ara tewtem, donc d tiɣrifin, ma irad Rebbi, donc awen-iniɣ bonnes vacances, au revoir, ar qabel deg lehna, aya, bye bye, ur feqqɛet ara maɛa. Voilà, salam alaykum. Aql-aɣ necedha-ken a les immigrés, necedha-ken. Lḥemdullah. Eh Karim, ramène-moi un couscous. Eh Karim, ramène-moi des pizzas. Aql-aɣ necedha-ken a les immigrés. Malgré akken lḥemdullah. Lḥemdullah. Pizza tuɣal 15 mille. La, pizza tuɣal 15 mille. Llubyan 10 alaf, ṭumaṭic tḍaɛ, ifelfel iḍaɛ, zrudiya baṭel, aksum 90 alaf, tasa, tasa zuǧ alaf. Awah, c'est bien, mais wellah ar ken-necedha. Tura telha tmurt, aset-d, aset-d, aset-d akk. Aset-d. Tunes, Tunes. Tunes, ruḥet Tunes, necedha-ken, la necedha-ken. Lǧiban-nwen sɛan, yeɛni zul sɛan. Lǧiban-nwen sɛan, la sɛan. Wellah ar necedha-ken. Les immigrés. Je t'aime les immigrés, je t'aime. Bismillah, bismillah, bismillah. Eh Meqqran, eh Karim, fais-moi un café, hein ? Allah ibarek a gma, Allah ibarek. Kulci mebruk a gma, kulci mebruk. Ala lqahwa n garage. Sɛiɣ takka gig Fransa. Eh Karim, hein ? Allah ibarek, Allah ibarek. Eh, bonjour Kiki, hein. Eh Kiki. Kulci mebruk, kulci mebruk. Iwa Ɛli. Iwa Ɛli. Ça roule. Lḥemdullah, lḥemdullah. Eh Meqqran. Eh, fais-moi un café là, hein. Un bon café, hein. Allah ibarek, kulci mebruk, kulci mebruk. Le café du garage, hein. La voilà, le café du garage. Dis Karim, kulci mebruk Karim. Merci beaucoup, hein. Allez, au revoir, hein. Bon, salam alaykum. Awen-iniɣ kan, les immigrés akk-nni. Aseggas-agi, semḥet ulac jet ski. Aseggas-agi ilaq ad d-aɣeɣ maqbic umbarhiren. Acu n berra n traktirt, s wadeg ara leɛben aseggas-agi, lakked yeɛni ticket, ad d-rnum ddellaɛ. Aseggas-agi ad tekkatem s ddellaɛ. Ifuk barbecue. Aqerrub ulac barbecue. Ihi, awen-iniɣ, bonnes vacances, bonnes vacances. Saḥit tuɣal iwweḍ 18 ass-agi. Azekka neɣ azekka s 15. Ẓram lɣali. As tḥuss. Saḥa Krimo, ça va, bien. Igma-k akk ça va, Allah ma d nwala meqqar ad d-nsuzen. Kunwi aql-aɣ s ddaw la Tour Eiffel. Hatta la Tour Eiffel-nneɣ hatta. Wali n selfie. Hatta. Wala d-yessawlen aql-aɣ s ddaw la Tour Eiffel, hatta. Hatta la Tour Eiffel, bien. Hatta. Eh salut Karim, eh Karim. Regardez la bonne nouvelle chez les trois frères Medcook. J'ai trouvé la pastèque. La pastèque, baṭel, euro, baṭel, euro. Regarde, baṭel, euro. Voilà, baṭel, euro. Wali, wali. Lḥemdullah, aseggas-agi. Voilà, dagi-nni à vous la joujole. Bdiɣ kulci rxis, lḥemdullah. Ur nerwa ur nelluẓ ara, wali lḥemdullah. Eh regarde la joujole, regarde. Ass-a c'est combien, ass-a kan ? Le concombre, regarde le concombre, mačči d aḥcic, à vous la joujole, zuǧ alaf. Regarde bien, eh. Wali, wali, ṭerci, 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 zuǧ alaf ṭerci. Regarde, lḥemdullah, hatta, lxir n Rebbi illa, ur nerwa la laẓ. Eh, merci, hein. Voilà le flan. Ah ouais, le flan. Le flan avec le pain. Ah ouais, c'est bon. Ça a eu le goût. Ah, un petit peu, le pain. Tasegriḍ akkagi, avec le flan, la sauce. Le flan. Ouais. Oh, j'adore. تحيا جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر بدون شعب.